Bang, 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 tolong Bang, tolong ciek Bang. Tolong ciek Bang. Tolong ciek Bang. Manga, Bang, tolong Bang. Manggaduah se mah. Ndak awak nan manggaduah doh Bang. Abang nan manggaduah samo nakan ha. Nak gaduah, ha? Mandanga suaro Abang maloyo paruik wak ha. Yo pai na jauah-jauah ha. Amuah pai jauah-jauah, itu rumah awak situ ha. Yo den baraja, baraja badendang. Amuah baraja dendang, sarancak-rancak buek dendang urang Bang tuka-tuka sandiri mah. Yo tapi den baraja. Baraja ha. Baraja badendang, kok jadi tukang dendang, tenar lo den siap, baa deh. Ha? Pai den ciek. Ha, den gaji yang sudah. Ha, tu ha. Ha, ciek tu ha. Ha. Den lagi sabulan 30 hari gaji ha. Ha, mantap. Lah. Yo. Ha, tu yo mantap nah. Alah. Ni Bang. Tu bilo den ka pandai ka badendang sudah? Yo beko lah, tangah hari, lewat tangah hari ko. Oh, tangah hari. Yo, jam 2 buliah mah Abang badendang ko. Awak dah. Yo. Tibo di bilik nyo sapu. Ka ma Ang, ceknyo. Tu lari ka lain takuik dah. Ang ka ma sapu, yo kamari cek, pai mandi wak. Bang. Ndak lamak se parasaan ni Bang. Badan. Asal. Ha, manga duo siko ha? Datang tibo mangajuik-ngajuik nyo mah. Yo manga duo-duo siko ha? Lai iduik jo Ang Ndes. Sangko dek wak nan kapatang ado Andes korban nak. Yo, Ang badan Ang gadang, Ndes, banyak dagiangnyo. Eh, baa tu korban mah. Kami dapek kaba nyo. Ndak den nan korban doh, jawi den nan korban. Oh, jawi. Jawi. Ai, bulek tu ha. Badan Ang bulek tu, banyak dagiang. Yo, salah informasi wak nak. Salah informasi wak. Kecek kami kok Ang nan korban nah. Ndak den nan korban, jawi den. Manga duo-duo siko ha? Ndak ado, kami maota-ota tu nah. Andes lah mati, kecek Kei. Tu mati baa nyo, sato korban patang cek. Yo, lai samo jo jawi jo urang nak. Den Ang kecekan mati. Eh, den dapek kaba dari Kei ko ha. Den dapek kaba lah. Den ndak korban, jawi den nan korban. Den dapek kaba, kok berang nyo tu nyo lah nyo, den ndak bagai den nah. Baiak kapalo. Den dapek kaba lo tadi. Dapek kaba sia Ang? Dia Mali Kusiak. Mali Kusiak mah. Ha, nyo lah dapek kaba lo nah, jan berang lo nyo lai. Iyo. Den lapak kapalo Ang. Den nan Ang kecekan mati. Ndak jadi kok Ang lah, kan yo sa Ang dek samo jo jawi tu. Ayo, kok salah nyo minta maaf lah Ang ka nyo. Samo. Ndak, den nan minta maaf. Den nan minta maaf. Minta maaf kan. Minta maaf den ka Ang. Capek lah baru. Ha, dia. Jan bacakak, jan bacakak juo lai. Kalian lah bi gadang. Yo, den nyo kecekan mati. Alah bi gadang Abang ko. Alah bi gadang itu. Alah bi gadang. Oh. Den nyo kecekan mati tu ndak lamak, Bang. Ndak, nyo dah dapek kaba lah. Oh, a namo kecek urang kini, isu. Kabar angin. Itu jan acok na mambaco koran cabiak. Ha, tu. Jadi terang, acok na mambaco koran cabiak. Eh, ma lah si Kei deh. Bajanji tadi kamari mah, kun ndak lai tibo. Yo ditelepon mah. Halo. Deh, salah pakai lo telepon. Halo. Halo, halo. Dima Ang Kei? Halo. Ado ko siko ha. Aduh. Deh. Iyo lah. Inyo kaciak dari awak, awak lah manuruik inyo. Yo. Ado siko ha. Aduh. Ndak tantu juo doh sia ko lah nelpon. Ma itu Bang, baliak den ni. Baliak ka ma? Baliak aja. Rumah den. Lah nak baliak mati. Baliak mati ya. Baliak pulang ka rumah. Enggak ada rumah. Oh. Yo kami sadang asyik carito, Ang tibo lah manggaduah kami. Apo lah, pulang kok pulang lai. Mati. Yo Abang nan baduo-duo siko, curiga lah den Bang. Kami, ado nan kami caritoan sabananyo mah. Duo-duo carito. Den ndak itu doh, baliak lah. Ha dih, elok-elok se di jalan, kok jatuah tagak surang dih. Tu iyo tagak surang, sia nan baragak ni lai. Ha, iyo yo. Ha, lah Bang. Ha, dari ma Ang? Dia kena. Tapi Ang lah dikorbankan urang di rayo haji patang. Korban mah den, jawi den nan korban, ndak den. Oh, salah baco lo den mah. Wi, mungkin mambaco koran cabiak lo den mungkin nyo. Ha, itu dah. Aduh, nampak sikit dah. Ni Da Ten ko ha. Manga Da Ten? Ni tau ndak bagus. Kan ndak homo urang duo tu. Ha, itu dah den takuik, heran lah den nyo Da Ten oh. Inyo bajanji jo den nyo. Bajanji nyo ka pai mamangkua, kecek. Alah den tunggu-tunggu lo di sawah den kan. Inyo tu maota-ota Da Ten ha. Lah, oh, mau karajo ni. Ai, dah ubah lah, nak baliak awak Bang ha. Ha, mangilah. Adiak kurang aja lah paja tu. Yo den turuik lah nyo lu. Ya, ya, ya. Ni telepon tadi dah. Dah kilik. Manga nyo telepon? Tau nga lah duo nyo telepon lah. Ka kamari nyo. Ka kamari je tadi. Baa ko alun tibo lai? Antahlah. Kore kore na di bua. Wah, gunjiang karajo ka duo siko. Kami ndak bagu. Iyo mananyo, den mananyo, nelepon ka iko, ka sia nelepon yo. Batua lah, sia duo-duo siko yo. Kami ado. Ado bisnis. Bisnis ni tak bisnis apo? Ha? Bisnis apo mah? Bisnis jua-jua laki-laki samo laki-laki ko. Ndak ado bisnis itu do, buruak sangko namo. Dah. Tu iyo jo Andes tadi. Ka caliak eh. Samo gadang, samo gadang, sa tangannyo jo kaki. Ha. Beda bulu sajo. Iyo. Batua, Bang. Kareh bana cimeeh ma, Bang. Indak kareh cimeeh, den paratian makan ang banyak. Pi ndak amuah gapuak do. Den makan ndak tuak manggapuakan badan do, Bang. Tu tuak a? Manggadangan tulang. Kalua urek lah sampai manjalang. Kecek den mamanjang bulu. Ko ndak bulu ko ndak. Ko urek tulang. Urek tulang. Iyo, alun ado pernah danga urek tulang kan? Ko iyo urek tulang tu. Oh, kecek den nyo makan tuak panggapuak. Yo. Kiro indak, tuak panggadang tulang. Panggadang tulang yo. Kok makan tuak panggapuak, tu den bali ubek gapuak di pasa. Ado pasa yang apo lah. Kan khusus manjua ubek gapuak. Ado ubek gapuak nan mantap ciek mah. Ubek gapuak tu. Makan se rumpuik, Bang. Jawi kan gapuak dek rumpuik kan, Bang. Samo awak jo Andes. Tu, baa tu? Ang ka jadi mancimeeh. Iyo tadi Andes ang kecekan jawi, kini ko lo nan ang kecek. Indak cimeeh, jawi pi, Bang, makan rumpuik nyo ka gapuak badan ma. Pi nyo ko urang, ko nasi makannyo mah. Nasi makan o. Yo, kecek jawi. Walaupun bantuaknyo bantuak jawi, jan dikecek inyo. Baciri lo muncuang ma, baikua bang ma. Baa kecek lo den jawi. Ndak ado den mangecek bantuak jawi tu. Kok jawi pi kaki ampek. Udah, kaki den duo. Ha, kan ndak ado den kecek jawi, bantuak jawi tu nyo mah. Bang makan bang banyak tapi yo badan ndak amuah gapuak, baa. Itu lah. Pado den kanai cimeeh tadi, pulang lah den lai. A tu pamanggok namo, pamanggok lah. Hei, iyo. Urang pamanggok tu kantuik ketek da. Ndak babunyi sudah, malasuah se. Ndak ado itu dia lihat. Oke. Ha. Baliak den ciliang. Manga gaya-gaya baliak tu? Den ka mentara rumah den. Kama? Pai apo, pai jo urang-urang baralek tu, ndak pai tu sagan nyo. Malu wak dek urang kampuang nyo. Nyo baru ke. Cubo lamang kamari ko. Ira. Oh, den baok lamang nan kuniang, nan sipuluik? Nan sipuluik lah. Kok nan kuniang, siko se den kalua lamangnyo. Aden ndak nan sipuluik lah, nan kuniang. Den sipuluik. Ka mala be dan. Kecek, kok nan kuniang lamangnyo den kalua siko. Ado-ado lo lamang kuniang. Le do le. Le do lah. Iyo lah pai lai, lameh lai nyo. Yo pai, pai. Ka pai Bang lai? Yo pai lai. Ha, ndak batua ke? Baru. Lakek lah tarompa ni. Lakek lah. Lah ka tangan pai tarompa. Salah nampak dek urang da. Tarompa baru. Kana lo den ke. Ha, aduh. Ndak masuak gaya da. Baru. Ama janji den patang. Kiro duduak siko jo urang. Alah, lupo den, Bang. Ai, dah sudah dah dia. Surang ado mamangku yo urang. Ha, ngas ko duo. Ndak ado, kami duduak nyo. Tota. Acik cewek duo yo. Kama mungkin acik cewek lah. Laki-laki kami baduo. Lah taruang samo taruang lah. Ke bagi je api samo api, main adu padang. Saleh pacah-pacah, ancak manggaro den ngongi den ndak mak. Kal, Kal. Beko, kama lai? Aduh, boleh kalian lai. Kamari lah, duduak lah, jauah abang. Yo lah. Samanjak mamacik lah jauah eh. Dah. Omong ni ndak manggaro ndak. Ndak. Duduak. A nan ka ang garo kini ko? Buruang. Buruang anu lah pakai remote mah. Tu ang kuluk ni, katinggalan teknologi yang tibo mah. Buruang? Buruang ndak ado digaro kini do. Den lo pakai remote se. Tabang dia na. Jadi inggok dia. Tabang dia. Iyo hadang. Kamanakan dari cucu Albert Einstein. A tu sia lo tu? Ang tu ndak tau, ang sikolah, sikolah ang be manjek karambia. Den nyo manggaro suruah amak den. Kini ang lai manggaro, bisuak manciang, manjek. Patang kini lah kanai bangih dek amak den. Ha, lah kanai bangih ang dek amak ang, kanai pancairan nampak den. Ondeh bos te atelier nampak den. Ha, lah ndak ado do dek ang. Kontrol buruang den lah siko. Lameh den siko reglan mah. Ancak pai manggaro den si ko lena abe ngarang. Bakirok lah ang. Bakirok lah ang. Bakirok lah ang. Bakirok lah ang.